bahasa Inggris ya, iya, padahal ojek. Kalau ngomong sama apa, kakek ataupun juga mungkin oma-oma yang di samping rumah, "Oh, ojek, awesome." Oke. Nah, kalau tadi dia sempat di-mention oleh Kakak Julius bahwa pemasangan helm, kenapa katong tuh suka sekali untuk malas pakai helm? Yang pertama mungkin karena cewek-cewek yang baru habis catok rambut. "Aku mau kibas rambut, Zai, ngapain pakai helm?" Nah, padahal itu tidak boleh. Nah, satu hal lagi adalah yang membuat kita tuh sering kali ribet untuk menggunakan helm adalah cewek-cewek berhijab, Zai. Karena pakai konde. Oke, dan tentu saja materi tadi juga semoga membawakan POV bagi kita untuk tetap ya aman untuk berkendara dan juga jaga keselamatan masing-masing. Jangan jaga keselamatan pacar mulu ya, keselamatan kita juga penting. Dan berikutnya kita ke komika yang kedua. Dia ini merupakan satu cowok wibu. Ada anak wibu di sini? Ada? Mas-mas kacamata di belakang? Oh, bukan ya? Iya, maaf ya. Template soalnya. Oke. Dia adalah Almer Rehan. Jiwa people. Halo semua, salam kenal e. Beta nama Almer. Memang hari-hari ini Ambon lagi dilanda hujan ya, sudah sekitar 2 minggu terakhir ini. Hujan terus. Tapi beta lia, wah, hujan ini ternyata membawa ketenangan ya, to. Kedamaian. Makanya pas lia, pas hujan berhenti, langsung ada kacau. Makanya kemarin tuh hujan saja gitu ya maksudnya. Karena beta bayangkan, "Ish, hujan ini memang betul membawa kedamaian," gitu. Karena beta seng pernah lia ada orang tawuran pas hujan-hujanan tuh. Seng enak begitu kalo ada hujan, trus ada orang mo tawuran, seng enak. Masa tawuran pake mantel? Baru mantel warna-warna jadi ada sana, "Weh, mantel warna ijo, weh." Sana mantel warna kuning. Ada yang bakal laeng, sabla kanan, tangan kanan pegang batu, tangan kiri pegang payung. Memang hujan, kacau hujan ni. Jadi ini temanya ini katong bahas tentang kebijakan-kebijakan pemerintah, to. Yah, katong tau lah. Sekarang masyarakat tu kalo dengar apa-apa yang kaluar dari pemerintah tu, katong su kaya seng percaya 100 persen lai tu. Kaya, "Ya sudahlah," gitu. Barang apa? Apa yang dong bilang seolah-olah perhatikan katong, padahal sebenarnya dong perhatikan dong pung diri sendiri sa, to. Sekarang kalo ikut liat, gaji DPR sekarang su nae. Waktu itu dong joget-joget to, jadi bayangkan, kasian masyarakat cari uang susah-susah, ada yang baangka, ada yang musti baojek, kaya Bang Ulis tadi. Mancari stenga mati, stenga mati, baru pejabatnya joget-joget, wah, gitu. Joget-joget pemerintah. Sekarang tu katong dengar kebijakan pemerintah tu, akang tu rasa kaya katong baca ini, ada yang tau produk deodoran yang Rexini, tau to? Di situ dia tatulis itu, deodoran tahan kesegaran selama 72 jam. 72 jam, 3 hari. Manusia sapa yang pake Rexona 3 hari baru dia pake ulang gitu? Seng ada. Katong paling beso baru pake lagi, itu, masi mandi pake lagi. Ini 72 jam, Pak. Katong seng ada yang percaya to. Itu sudah kaya kebijakan pemerintah sudah tu. Beta takunya yang biking Rexona ni, bagaimana bisa dia klaim ini 72 jam? Apakah sempat dia bikin percobaan bagitu, ada satu orang dia pake Rexini, 3 hari, 72 jam, oke, dia seng biking apa-apa. Masa bagitu? Beta takunya nanti lama-lama dong mulai merambah ke produk yang lain. Takunya nanti dong maso di produk odol, pasta gigi. Nah, nanti dong biking pasta gigi kesegaran 72 jam. Jadi nanti ada orang pake odol gigi selama 3 hari ke depan, dia seng sikat gigi lai, begitu. Segar, seng mulu bobou, mulu bobou. Mulu bobou, kan. Dan memang beta ni kan su kaweng to. Maaf ya, ade, jang marah. Barang perhatikan beta kaya, "Oh iya, kaya serius skali," gitu, kaya liat beta masa depan ka seng. Maaf. Jang marah. Beta su kaweng memang katong berkeluarga tinggal di negeri ini memang sadiki kesulitan lah, maksudnya katong harga barang su nae, apa gitu-gitu lah to. Sampe ada orang tu bilang, katong dijajah bangsa sendiri to. Ish. Tapi kalo dijajah bangsa sendiri kayanya agak berlebihan, kapa e. Makanya beta membayangkan, coba dari dulu katong seng jadi merdeka lah, to. Katong masih dijajah, jadi katong hidup berbaur deng masyarakat-masyarakat bule to. Jadi di Ambon, su bertahun-tahun, ada masyarakat Ambon, ada masyarakat bule. Nanti jang heran, di Mardika sana ada bule namanya Ongen to. Ada bule bawa angkot. Lama-lama, Pasar Mardika, karna bule suka bajamur panas-panas, karna dong lia potensi Pasar Mardika ni, ush, paleng panas Pasar Mardika to, hanya dong biking di situ ada buat tempat berjemur to. Jadi nanti jang heran kalo ada liat orang bajamur sambil kupas bawang, bajamur sambil parut kalapa. Dan beta kan su kaweng to. To, ade maaf, maksudnya jang sampe lupa to. Beta cuma bilang saja ni. Beta su kaweng dan beta punya ipar tu ada empat orang laki-laki to. Di dalam situasi itu beta cuma berharap Indonesia ini ya harga-harga barang murah-murah lah, karna beta tau beta pung keluarga kesulitan bagimana gitu-gitulah to. Dan beta cuma harapan satu, kebijakan pemerintah tolong bikin setiap masyarakat tu di mana-mana harus pake baju. Karna beta pung ipar-ipar ini, dong tu kalo di rumah to, kalo kumpul keluarga, dong seng pake baju. Mungkin kapanasan ka, beta seng tau bagimana to. Jadi kalo bicara deng dong tu, kaya langsung dipantau sama mata susu begitu, kaya orangnya bicara, bla, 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 tapi mata susu kaya pantau begitu ni. Jadi, kong bayangkan kalo beta lagi duduk rame-rame deng dong, lagi kumpul keluarga, ampa orang ipar seng pake baju, duduk katong baku ngobrol bagini. Beta dengar dong carita, berasa kaya dipantau begitu sama empat pasang mata susu.